Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ne fakahoko ai e tufatufaaga he tau palepale matahiku tau he aoga tokoluga. Matalahi he tau Niue i Niu Silani mo e tolo atu ai ke kitekite e siviaga he tau falala Niue, mo e fakafoufou e falala Miss Niue Aotearoa 2016 ke he 2017. Taha e fakaakoaga ne kua fakamatapatu ai ke he malolō tino he tau tagata taane. Moua ai he matakau lagaki mamafa ha Niue e falu pine ke lata mo e taha lagaki ne fakahoko ai ki Kalasiosi. Ko e aho Falaile kua mole atu ne fakahoko e tufatufaaga he tau palepale matahiku tau, ma e tau fanau he aoga tokoluga. Mo e tokologa e tau mamatua ne kua hohoko atu ai ke kitia, ko e fēfē e tau laliaga he ha lautolu a tau fanau he tau nei. Kua fifili ai he aoga a Alicia Hipa ke eke ai mo taha tagata ke fai fakamatalaaga ke fakaohooho atu e tau fanau ke fakamalolō ke he ha lautolu a tau fakaakoaga. Ko ia foki taha he tau fanau ne fina atu ai ke he aoga tokoluga he vahā ia. Ko e tama fuata ko Taveli Pavihi ne fifili ai ke hukui ai e tau fanau he aoga, ke tuku atu e tau manatu ke lata mo lautolu e tau mamatua mo e tau faiaoga, ne kua lagomatai atu ke he ha lautolu a tau moui fakaako. Kitia foki ke he tau nei kua fakatumau ni e tau fifine ke moua e laulahi he tau palepale. Ne fakamaama foki he ulu aoga ko Charles Ioane, hagaao ia ke he tau palepale ke lata mo e tau scholar he tau atu tau takitaha. Ko e puhala ne kua fifili ai a lautolu ne kautū ke he tau atu tau takitaha, onoono ai ke he ua e fakaakoaga ne kua kautū ki ai, ti lalafi atu ki ai foki e tau fakaakoaga ne kua pehē ko e tau compulsory subjects. Ko e taha mena ne kua lata foki ke mailoga, ko e vagahau Niue taha he tau fakaakoaga ia ne kua fakamau hifo. Ka ko lautolu ne kautū ai ke he tau fakaakoaga ke he tau nei, ke he tau atu tau takitaha, ke lata mo lautolu he vahega 7, kautū ai a Helen Tukutama. Vahega 8, Sierra Sionetama. Vahega 9, Chloe Ioane. Vahega 10, Emu Magatogia. Vahega 11 ko Haven Siosikefu, mo e vahega 12 ko Maravina Siohane. Ko ia ne moua e palepale tokoluga ke lata mo e Dux he tau nei, mo e tau fanau vahega 13 ko Martina Siataga. Kua maeke ke fifili mai he ua e kotofaaga scholarship ne kua foaki atu ki a ia, ko e aoga pulotu ko Otago, foaki atu a lautolu foki 5000 tālā, mo e aoga pulotu ko Canterbury, foaki ai 6000 tālā ke lagomatai ke he tau fakaakoaga. Ko e tau scholarship nei, kua maeke ni ke moua, kaeke kua hokotia a ia ke moua e kotofaaga ke talia ke fina atu ai ke he taha ni he tau aoga nei ne ua. Ko e okioki faahi tapu kua mole nei kua tolo atu ai e tau tagata ke lata mo e siviaga he tau falala Niue i Niu Silani ne fakahoko ai ke he Waipuna Lodge. Ne kamata e siviaga nei ke he tau 2010 mo laua ne kua fakatokatoka ko Nancy Manukuo mo Sharon Mahakuni. Kua lali ai ke ati hake e tau fakaholoaga ke fakaohooho ai e tau fifine ke fakamalolō ke he ha lautolu a tau aga fakamotu. Ko e tau kua mole ne fifili ai foki tokotolu e tagata ke takitaki ai e tau fakaholoaga nei, ko lautolu ia ko Nancy Manukuo, Jane Etuata mo Melinda Viviani, lalafi atu foki ki ai e tau tagata lagomatai, ko Brad Ikinepule mo Ron Viviani. Ko e tau nei tokofā e fanau fifine po ke tau afine ne kua lototoa ke hohoko atu ai ke he siviaga. Ko lautolu ia ko Heaven Tutavaha Iotua mai he maaga Hakupu, Gabriana Tutavaha Cleary mai Hakupu, Kelly Vilisoni Richards mai he maaga Tamakautoga, Tuapa mo Avatele, mo Shawnee Webster Auenefu mai he maaga Hakupu Atua. Lahi e fiafia he tau tagata ne kua hoko atu ai ke kitekite, ke maeke ke kitia mo e fakakite ai e tau loto matala he tau afine nei ke he tau tāoga Niue, ke he tau tauteaga tino, tau koli, tau lologo mo e ha lautolu a tau puhala tali hūhū. Ke he magaaho ne kua oti e siviaga he tau iki fakafili, kua tuku atu ai ki a Grace Turner, ko ia e tama fifine ne moua e foufou ke he tau kua mole, ke foaki atu e tau palepale. Ko ia ne kua mua atu e mitaki ke he tau puhala ne tali ai e tau hūhū ke he pouli he pō, fina atu ai ki a Kelly Vilisoni Richards. Ko e taute pāleu, fina atu ai ki a Shawnee Webster Auenefu. Ko e taute talaga mo e tau koloa fakamotu, kautū ai a Shawnee Webster Auenefu. Ko e afine ne kua mitaki lahi ke he tau fakaholoaga pukeata, fina atu ki a Gabriana Tutavaha Cleary, mo e ko ia ne mahifi ke he vagahau Niue, fina atu ai ki a Heaven Tutavaha Iotua. Ne fakafoufou ai e tama afine ko Shawnee Webster Auenefu ke he matahigoa Miss Niue Aotearoa 2016 ke hoko atu ai ke he 2017. Taha e fakafetuiaga he faahi malolō tino ne kua fakahoko ai ke he pouli he pō Lotu he faahi tapu kua mole, ke fakatolomaki ki mua e levekiaga he tau momoui malolō tino he tau tagata taane i Niue. Nākai ko e fakafetuiaga fakamua nei, ka kua mailoga ai ke he taha fakamatalaaga kua malikiti hake ki luga e tau numela ha lautolu e tau tagata taane i Niue, ne kua moua e falu a gagao, lagā mai ni ha kua nākai mailoga ke kumi lagomatai, po ke tuahā ni ke he tau malolō tino ni ha lautolu. Onoono ki ai, ke he falu a tau kumikumiaga he faahi malolō tino, ko e une hake ni ki luga e tau numela he tau tagata he motu, he magaaho nei ne kua moua he tau gagao nākai pikitia. Ti tuga ia ke he tau 2011, ne taute e tau kumikumiaga he ha tautolu a motu, ne kua kitia ai ko e 200 maaga ha e tagata ne moua he gagao suka, 300 ke he gagao toto tokoluga, ka onoono atu ke he numela he magaaho nei, kua malikiti hake atu ai ke he 500. Ti to taha e tupetupe foki he faahi malolō tino, ko e heigoa e tau puhala ne kua lata tonu ke lagomatai ke he tau tagata ha tautolu a motu. Onoono ke he tau momoui malolō tino he ha tautolu a tau mamatua taane, onoono fakalahi ha tautolu ha e tau gagao tuga e prostate cancer, mo e cancer ke he gakau, pihia foki ni mo e cancer ke he māmā. Ti tuga ni ke he tau fakaakoaga he ha tautolu a ekekafo, ke he tau fakaakoaga i ne pō, ne pehē a ia, ko e numela 1 e ke prostate cancer ke he motu he magaaho nei, numela 2 e cancer ke he gakau, ti numela 3 ke he māmā, ti mui mai ai foki e cancer ke he skin he tagata ka ko e kili. Ka ko e lauia lahi ia lautolu he tau mamatua taane. Moua mai foki ke he tau fakafetuiaga nei, tau manatu ke fai matafakatufono ke lauia e tau tagata oti he motu, ke o atu ai ke kitia e tau ekekafo, pete ni kua fakatikai ke he falu magaaho, ko e malolō a lautolu. Ko e heigoa e tau puhala ne kua maeke he faahi gahua, ke fakamalolō ke he tau manamanatuaga he tau mamatua taane, ke o mai ke tivi a lautolu ke he tau malolō tino. Mo e heigoa foki e tau mena ne kua lata ke taute, ke fakamalolō ha lautolu a tau manamanatuaga, ke o mai ke moua e tau tiviaga ia, ke lata mo e tau momoui he tau mamatua taane. Ti laulahi ni he magaaho nei ka ha ko e mena nonofo ni e tau mamatua taane ha tautolu ke fai fakakiteaga laia ke he ha lautolu a tau tino, to hoko mai a lautolu ke kumi lagomatai ke he tau ekekafo. Ka e nākai fai fakaholoaga a lautolu ka ha mo e ke nonofo ni ti o mai ke taute e tau medical check ha lautolu he tau tau takitaha. Ke kitia ka ko e heigoa e tuaga ke he tau malolō ha lautolu ke he tau magaaho nei. Ha ko e mogo ka motua mai e tino he tagata, kua lolelole foki, ka e ko e manamanatuaga he tagata ka hane malolō, ke pehē ke ua taha agaia ne tau, po ke 30 e tau, ka kua motua tei e tino ka ha ke he tagata 60 e tau. Mailoga foki e tau gahua he magaaho nei, ne kua lago ki luga he tau momoui he tau mamatua taane. Ti fai fakakiteaga foki, fai manatu foki ne fakakite hagaao ia ke he tau malolō ke he tau manamanatuaga, ko e stress ia ka ha. Mo e heigoa e tau puhala ne maeke ke lagomatai aki foki a lautolu e tau mamatua taane. Amanaki ai ke lopoti mai e tau maaga he motu, he tau ka hau, ke gahua auloa mo e maama e tau puhala ke puipui aki mo e taofi ai e malikiti hake he tau gagao fakatagata taane. Fai onoonoaga e faahi gahua he magaaho nei ke he tau ka hau, ke fēfē ke o atu mo e fakalaulahi atu foki ke he tau fakaakoaga nei, ne kua taute ke lata mo e tau mamatua taane, ke he tau lālā lotu kehekehe, pihia foki ni mo e tau matakau he tau fuata, po ke tau matakau he tau matua fifine. Ha ko e mitaki lahi ka ha ke mailoga foki he tau matua fifine e tau gagao ne kua maeke ke lauia ai e tau matua taane, ti kaeke kua tupu taha mena ke he matua taane ke he loto kaina, mo e iloa foki he matua fifine, ko e heigoa e tau puhala ke lagomatai atu ki a ia. Fai onoonoaga foki he magaaho nei e faahi gahua, ke taute taha kumikumiaga he tau ka hau. Ti ko e fakaakoaga ia ke lata ia mo e tau community health workers, ke fifili mai ke taha e tagata mai he tau maaga takitaha, ke maeke a lautolu ke taute falu a fakaakoaga, mo e liliu atu ke taute e tau community health profiling, ko e kumikumiaga ia ka ha ke he tuaga he tau malolō tino he tau tagata he tau maaga takitaha, ti maeke mo e ke gahua auloa mo e faahi gahua, ke kitia ko e heigoa e tau fakaholoaga ne kua lata tonu ke lata mo e tau maaga ia. Ko e tau talahauaga he faahi gahua, pete ni kua onoono fakamahino ni ke he tau tagata taane, ke he tau fakaakoaga, ka ko e tau fekau fakamalolō tino, kua mahuiga ke iloa oti he tau tagata e mahuiga ke felagomataiaki, mo e kitia kaeke kua fai lekua, ke kumi lagomatai ka e aua neke nonofo ke kelea lahi. Kua matalahi e matakau lagaki mamafa ha Niue ha kua moua ai tolu e pine ke totou aki e higoa he motu, ke he tau feua lagaki mamafa ke he Kalasiusi ne fakahoko ai ke he okioki faahi tapu kua mole. Ko Niue e taha mai he 20 e motu ne kua fetoko atu ai ke he tau feua nei he atu Asia mo e Oceania. Ko e tau feua lagaki mamafa nei, ne molea e toko 500 e tagata ne kua hoko atu ki ai, mo e kamata mai he aho 4 ke hoko atu ke he aho 11 e Tesemo. Tokotolu e fanau fifine ne kua hukui a Niue, ko lautolu ia ko Malia Ahosivi, Tina Vea mo Malia Vea. Ko e tau hokotaki ne kua moua mai he takitaki ko Alan Tano, moua ai he matakau lagaki mamafa Niue tolu e pine. Ko Malia Ahosivi, kautū a ia ke he fufuta 84 e kilo he tau fifine, moua e ia e pine aulo. Ko Malia Vea, ne kautū a ia ke he fufuta he tau fanau fifine 84 e kilo, moua ai e pine siliva. Ka ko Tina Vea, ne moua e ia e pine apakula ke lata ai mo e veveheaga he tau fanau fifine 74 e kilo. Kua fakakite he ha lautolu a tagata lagomatai mo e tagata fakaako ko Alan Tano, haana tau manatu fiafia ke he tau puhala ke he tau kupega hila, mo e amanaki ai e matakau ke liliu mai ke he motu ke he faahi tapu ka hau. He tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke fakapuloa atu ai ke he afiafi nei, ua nimo ke hoko atu ke he aho tufatufa palepale he aoga tau fanau ikiiki, ka fakahoko ai he pogipogi a pogi. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia ke he afiafi Aho Tuloto.